Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 27 5 month 2026 mo. De da·alnaba anga na·simangna angni formulaoniko na·simangna ra·baenga, jemangan na·simang salantian angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. Da·alni isapko formulako on·atna skang, mijalni resultko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana, 20 kal·ane. 20 kal·a, second-ode baita kal·ana, second-ode 13 kal·a. Ian 13 kal·gipaode na·simana second-ode 100% success ong·e man·a. Anga na·simana hit number-o 13-ko on·a gnang, second-ode. First-ode 0 ending namen success ong·e man·amo. Anga house-ko na·simana 5-ko on·achim, aro 3-ko on·achim. Ending-ode baitako on·ana, 3-ko on·a, 0-ko on·ane. Ian 0 ending de namen success ong·a first-oba. Second-oba na·simana direct hit number-o 13-ko on·a gnang. Jemangan mijalni video-ko na·simang nia, nipile nibo. Jemangan ra·a, uamangde man·engnaba dongamo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Ian anti gimik gita mija antiba na·simana success ong·a, ia antiba na·simana salgnian sombal mongolbalde ending rara namen success ong·amo. Indiba nambalde nangkujaenga, jemangan haida nambal nange man·gen, man·jama, anga na·simana nambalkode angni formulani gita tariatengachim, jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·gen mo. De, da·alni house-ko anga na·simana ra·baenga. Da·alni house-ode 5-ko man·ane. 5-ko man·a. 4-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana. 2, 5. Da·ode jemangan da·alni bako house ra·nakode na·simang 5 ming 4-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sikode 2 ming 5-ko ra·bomo. Ia house ending-oniko tarie kal·ode guti mingchikuni gapja skanggipa na·simang 45, 54 dake kal·bo. Aro 24, 42, 25, 52 nisa, 24, 42, 55, 25, 52, 45, 54. Ia na·simana mingchikuni guti gapjawa, jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode na·simang tarie kal·aibojok, jemangan kal·na sika, tarie kal·na gita man·gen. Da·o anga na·simana PR number-ko mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan PR number kal·na sikachim, da·alni PR number-ode, jemangan PR number kal·na sika, anga 44-ko ra·baenga. 44, 22, 66, 55, 55, 77. Iako ra·e nibo. De, ripengrang unikode na·simana ia 66-ko on·atenga. Ia 44-ko on·atenga ne. Jemangan PR number kal·na sikode ia minggniko batkale kal·na gita man·gen. Anga na·simana minggniko batkale kal·china on·atengamo. De, da·o anga na·simana direct number-koba ra·baenga ne. Jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode anga na·simana 3 house-oniko select ka·e ra·bajok. 39, 36, 31, 30, 37. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana ia 39-ko ra·baenga. Ia 30-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna hit number-koba bon·kame on·atnamo. Jemangan hit number-ko kal·na ska, hit number-kode anga 8 house 2-niko select ka·e ra·benga. 86, 84, 80, 80, 82, 82, 80, 81. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simana angni formulani gita ia 80-ko ra·e nibo, ia 86-ko ra·e nibo mo. Jemangan kal·na skachim kal·e nina gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana jumangkoba aganate nitaina mo. Jemangan angni mande jumang nikana, anga mija tamde na·simana cricket kal·ako waltingeniming na·simana name tusiade tusiachim, dakoba jumangrang name nikjamo, deba angni mande jumang name nikako aganenga. Iako anga na·simana pe·ate ninamo. Da·ode saksa mandeara, saksa mande manede mandeara bang·anamo. Ia sorokora mande bang·ana, iachiba paksachiba gue ra·engana, ia paksachiba gue ra·engana. Da·ode gueni damkora bang·batan baita, da·oara gueni damara re·angena, dongjade ine agantokenganamo, ia manderang. Hajal 6, hajal 3 dakehan re·anga, hajal 7 dakesan re·angenga, ineming aganenganamo. Da·ode ia jumangchin dake aganani gimin, biade saksa mandede ia auto-o damara melijaniming auto-o biade saksa mande me·asade gangjoknane. Anga na·simana ian jumang name tale aganani gimin aganate nienga, haida ong·genma ong·jama, iakode aganade man·jamo. Da·ode jumangchi ia auto-o me·asara gangengana. Ia auto me·asade pangnan na·simana bongaba re·gipa donga, 5-ba re·a, basakobade 6-ba re·a. Ia minggniko done ra·bo. Da·ode autode 3 ong·aigen. Na·simang 53 aro 63 dake ra·na gita man·gen. Ia 53, 63 aro 53 dake ra·e nibomo. 53, 63 dake. Iko ulta grike ra·na gita man·gen. Jemangan ra·nakode 36, 36 aro 35. Ia minggni dake ra·e nina gita man·gen. Da·ode ia hajal 3, hajal 6, hajal 7 inggipade na·simana baita ong·gen, 8 ong·gen ne. Jemangan 8-ko kal·na ska kal·e nibo. 86, 86 ong·gen. Aro 86, 68 dake ra·bo aro 58-ko ultae ra·bo. Ia na·simang minggniko ultae ra·na gita man·gen. Jumangni gitade jemangan jumangko ra·nakode ra·e nibo. Name nikani aganengamo, haida ong·genma ong·jama iakode aganade man·ja. Anga pangnan na·simana jumangkode an·tangni nikakode name aganatachimdeba ia biaba namen ade aganamo. Anga na·simana jumangko aganatani gimin, jemangan jumangko ra·na skode ra·e nina gita man·aigen. Anga na·simana pangnan jumangkoba aganatamo. Jumangba basakobade ong·aia, na·simana batanggimin antioba salantin ong·achim. Jemangan jumangko ra·na ska, jumangkoba ra·na gita man·aigen. De, da·ode na·simang jumangko name pe·e ra·e nina skode ra·e niaibojok, jemangan jumangko ra·na ska ra·bo, jemangan hisapko ra·na ska ra·aibojok. De, da·alni videode rangsan nisoba sakantiko mitela.